Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Çəmə ımrujnə tema tolışi poeziya silsilə dəvome. Imruj bəşmə nəzə tolışə milləti aliməqam şair rəhmətli Əli Nasiri "Ha tolışə" şeiri çımı həsr kardə esse təqdim kardeye. Az ın esse 2010-minə sori bə rəhmətli Əli Nasiri 55 sini yubileyi bənə hədiyyə təqdimım kardəbe. In şeir nəinki Əli Nasiri poeziya xəzinə ləlondə, ləl-cəvahiratondə qıləyniye. In şeir vote bəbe ki, tolışi poeziya xəzinədə ıştə vırəş bıə ləlondə qıləyniye. Umumən bəşmə nəzə bırosnım ki, tolışə milləti ın bəməynə vəziyyətədə şairon ıştə dıli məlali buruzə doydən və ıştə milləti nəbzi qətə şairondə Əli Nasirən jıqo qılə şeir nıvışteyni be. Yəni əgər çı qılə şairi dıl deştə milləti jedəbu, əv ıştə milləti nəbzi qəte zındəbu, hukmən bə meydon jıqo şeir beşeyniye, bə tolışi, umumiyyətlə bə poeziya mərəkə jıqo şeiron beşeynin. Mı məsələn co xəlqon ədəbiyyatədə jəqoən, məsələn, qılə denim. Əncəx zındəm ki, qılə şeire ki, har millətədə jıqo şedevr şeir be əzıni. Yəni bı formədə, bı kırtə qılə şeirədə tı ıştə milləti tarixi bə miyonə şudə, ıştə milləti haləti bə miyonə şudə, ıştə milləti, yəni qılə milləti ki, assimilyasiya çəri jedə, nıqqə jedə, ıştə sədo bekardə ki, hələ assimilyasiya bənim, hələ hıstim. Az pidəmni ın sohbəti dıroz bıkəm, çünki sohbəti dıroz bıkəm, həmonə esse i tərəfə bəmande, esse bəhandım, ımən xeyləki vaxt bəbay. Yəni ın sıxani bəçəy qorşoğ votdəm ki, bızınən ki, bə hədərə bı şeiri muraciətım kardəni və pidəme ki, jıqo şeiron təhlil bıbun və çəmə cıvonə nəsıl, bəştə dast qələm qətə cıvonə şairon bızının ki, şairəti məharət çiçəde. Yəni əmə ın məharəti, şairon ın məharəti bekardeynimon bə meydon ki, ın cıvonə şairon, umumiyyətlə az vote bəzınim ki, çəmə ağılə şaironən şeiron zumand ni, yəni əksəriyyət ve zəif bedə. Əncəx Xıdo çəvon coni səlomət bıko, əvon bınıvışton. Əncəx jıqo şedevron bə meydon beşeyniye və jıqo şeiron bə meydon beşi bə səbəbən az jıqo sohbəton de şımə kardəm. Isə pidəme ovaştım bə həmonə esse, çoko heste jəqoən bəhandım və yəğin ki dərəsdon ki, az ısə çı curə çımı dıl pur bedə, ım hissiyoton ki hestin, az əni hande bə şımə rosniye əzınim. Yəni çımı dıl, mı sıxan kardeədə çımı dıl təlatümon bedə, çımı həyəcan bedə bəmıku, çünki mı bə şımə və hıston ni beşe de sohbəti, de poeziya sohbəti umumiyyətən hıston ni. Və pidəme ki, çımı 10 sor çımi bənav nıvışteyon ısə bə şımə bəhandım. Ve təəssuf ki, tənbələti mınışon qətə, tənbələti imkon doydəni ki, azən ıştən nıvışteyon dəvom bıkəm. Jıqo zındəm ki, bə şımə marağin bəbe çımı ımrujnə esse. In şeiri az de avazi navnə videoədən votəm be, yəni çoko lozime de avazim votə. In səftə isə az rəre bəvotem ın şeiri, yəni bızınəmon kon şeiri barədə sohbət şedə, çəy təhlil məlum bıbu. Və bıbaxşən ki, az ın şeiri hande qorşoğ çəşmək jəynim, zəmon, vaxt ıştə sıxani votdə. Əve ovaştəm bə hande. Səlom, ha tolışə, çiç heste, çiç ni? Çiç bə, əleyk votə halətı hiç ni? In tolışə kolo səkəm, sənıkəm? Azən ıştə sədo bekəm, benıkəm? Bekəm, kali cohil bebəkə ğəmə. Benıkəm, ov bedəş tı bənə dumə. Əsas səloməti astəye, puste. İlə həzo bıkə, Xıdo mınıste. Vey vaxte ruşun bıə çı hamusyon kə. Azən çəmə lampə pekəm, penıkəm? Pekəm, tarsedəm ki, vey kəs bıbu ku. Penıkəm, bedəmon rısvo, mələnqu. Mandəmon minnəti siyo soğnədə. Dastımon hamusyon təylə dovnədə. Ə minnəti soğnə xokəm, xonıkəm? Dasti çə dovnonku cokəm, conıkəm? Cokəm, holyət bəkəy bı şoy-şoy həmə. Conıkəm, ğırğəzo kardedən dəmə. Madəm ki tolış bə çı ğandulə şon, madəm kitob heste nomış "Tolışon", okəm ə kitobi, çəy qardi pukə. Çı cur məsləhəte? Okəm, onıkəm? Okəm, niyə bıni kanə hənqomə. Onıkəm, milləton bəsıren bəmə. İyən dınyo dardon eməyn çımısə. Hamsiyon bədəveyn çəmə ğəmisə. Beşdəni sa sore tolışon sədo. Çiç bıkəm, çiç nıkəm, çiç bıkəm, Xıdo. Votdən dəparçınım, çı yodo bekəm. Az ıştə kitobi çı cur to bıkəm? Tokəm, rınə bedə milləti kumə. Tonıkəm, votedən əy mağış omə. Isət az votdənim, bıvotən şımə. Jinovi çiç jedə, zındəni sımə. Ğəribon ğəribim, azən bı vırədə. Boən bıbəməmon ısət i vırədə. Vətənədə ğəribə hisson dəvonə şair Əli Nasir. Tolışi vətənədə ıştəni ğərib hiss kardə tolışə şair Əli Nasir. Çı zəmini, çı inə poəvo nəvə bumi ha zərrə, çı kuçon ha qılə qədə sığ, çı bırə kulon ha teğon bəyo qılə yolə vətən bəbe, çı tolışon bə iyəndı laqeydəti, bə tolışi muşkiloton biqanəti bı yoli şairi dılış bı hevujə tolışə vilayətədə tanqış kardə. Tolışi penco penci dəvonə siprişə şair Əli Nasir. Bə tolışi siprişon ərkiyanə tənə jə, həxış bə həxpərəstə şair. Səlom, ha tolışə. Çiç heste, çiç ni? Çiç bıə, əleyk vote halətı hiç ni? Şəv-rujış eyş-işrətədə, məsələn, tırkə serialonədə, komediyonədə, məzonədə və sairədə dəvardə siprişə tolış, çı şairi insoni cismi hıl kardə nəzon jiyədə, çı həşi jiyədə bənə biyə ov bedə. Tolışi sipriş ıştənən çok dərəstə ki, şair əy iyən əçəy taxsıyon bənə dasi dılə zındə. Iştəni çı şairi tənəninə sıxanon jiyədə çoko xilas bıkə, iyən zındəni. Kəllə anqıştəş tolışi nəbzi damarədə bıə insonpərvərə şairən çok dərəstə ki, çı tənbeh nəticə təhqiramiz ne, tərbiyəvi bəniye. Əve bə təxsirkarə boə, boə əçəy ıştəni tənə jeyən deçəy ıştəni məsləhət kardə. Çı cıvonə şaironku xahiş kardəm ın nıktə qəte bıznən. Şeir nıvışte bo şımə simiçkə tıkniye ni, illa ki milləti tənqidi barədə. Dərəston çiç votəm? Har zoə sənət ni milləti tənqid karde. In tolışə kolo səkəm, sənıkəm. Azən ıştə sədo bekəm, benıkəm. Bekəm, kali cohil bebəkə ğəmə. Benıkəm, ov bedəş tı bənə dumə. Şair nıştə deştə boə və bə və. Dastonış okardə əçəy vədə, həm suali, həmən de məsləhəti niyəti bə darde dıli. Ha, boliymə, ısə əmə çiç bıkəmon detı? Çanə ıştı nırəsə cəhəton niyo karde bəbe? Oxo keynə duz bəbeş? Yəni çanə tıri tərif bəbe karde ki, tolış jıqo milləte, tolış jəqo milləte? Oxo ıştı nırəsə cəhəton niyo kardəmon, çanə jıqo bəbe? Bəyniye, duz be pidəni. Faş kardəmon, cıvonon ğəmə bekardən, ıştə millətiku dum qordındən, ıştə milləti bə ğəm kardənin. Əsas səlomətiye, astəye, puste, iqlə həzo bıkə, Xıdomon heste. Xıdo çoko bə həmə milləton səlomətiş co kardə, astə pustış doə, bo tolışən co kardə, bə tolışən doə oxo. Tikəy bəştə fik bıdə. Iştə astə pusti de qujdi pur kə, bəştə boy, boy bə tolış. Şairi co şeiri nome. Vey vaxte ruşin bıə çı hamsiyon kə. Azən çəmə lampə pekəm, penıkəm. Pekəm, tarsedəm ki, vey kəs bıbu ku. Penıkəm, bedəmon rısvo, mələnqu. Xıdo ofəyə milləton veyni ıştə kədə lampəşon pekardə. Firavon jidən. Şair ıştə kədə ıştə lampə pekardeyən çəş jedə, məsləhət kardə, pekəm ya ne? Im bədə dardiyə. Peko, ənə vaxti ruşnə nıvində tolışə boon çəşon ku be bəznen. Penıkoşən co xəlxon çəşədə adi insoni səviyyəku bə ji rısvo bedəmon. Mandəmon minnəti siyo soğnədə. Dastımon hamsiyon təylə dovnədə. Ə minnəti soğnə xokəm, xonıkəm. Dasti çə dovnonku cokəm, conıkəm. Cokəm, holət bəkay bo şoy-şoy həmə. Conıkəm, ğırğəzo kardedən dəmə. Tolış faktiki qılə millət bebe. Dıştə hıstemoni, dıştə zəngin mədəniyyəti, dıştə qədimə tarixi co xəlqi siyo soğnə jiyədə pıxedə, rost bedəni. Çı soğnə jiku bə ruşnə beşoş, həmə şo bəben. Beşdəniş, umu kardəş ki, keynəsə ım hukumət çı tolışon hıstemoni fiki bəkay, əncəx ğırğəzo hejo həmonə ğırğəzoye ki, dəvom kardə. Madəm ki tolış bıə çı kandulə şon, madəm kitob hıste nomış Tolışon, okəm ə kitobi, çəy qardi pukəm, çı cur məsləhəte, okəm, onıkəm? Okəm, nuyə bıni kanə hənqomə, onıkəm, milləton bəsıren bəmə. Ha milləti ıştə milli mənsubiyyəti təyin karde həxış hıste. Madəm ki tı, mı, ıştə şiniyəti, ıştə əsil nəcabəti, ıştə şəcərə çok zındəmon, boçi oxo əmə ıştəni anqıl kardeynimon bə betəmon, bə əsil nəcabətış, vırə yurdış naməlum bə milləton? Madəm tolışi Tolışon nomədə kitobış hıste, zıvonış hıste, ədəbiyyotış hıste, musiqiş hıste, ıştən dıştə mədəniyyəti məşğul beyniye. Iştə mənəviyyəti qardiku təmiz karde həxış hıste. Qardi ınıy məcazi mənoədə, yəni co milləti zirzibiliku, co milləti xəşəliku təmiz kardeyniye tolış. Co millət mənəviyyot ıştəni çanən bılınd bızını, bo tolışi mənəviyyoti həd təyin karde həxış ni. Əmə ıştə insoni həxi tələb kardəmon, hənqomə 90-minə sori hadison işarə kardə şair, hənqomə rost bedə, tələb kardənimon, co milləton sıxıredən bəmə. Yolə darde. Əli Nasir həqiqi mənoədə dahi qılə şaire. Bı şəş sətirinə kupletədə bənə irfani şairon de eyhami, de ibaranə sıxanon tolışi faktiki umurujnə hali qəziyyə mahiranə təsvirış kardə. Bıjı şair. Ğələmı hiç ku nıbu. Ujən dınyo dardon eməyn çımısə, həmıson bə daveyin çəmə ğəmisə. Beşdəni səsore tolışon sədo, çiç bıkəm, çiç nıkəm, çiç bıkəm, Xıdo? Votdən dəparçınım, çı yodo bekəm, az ıştə kitobi çı cur to bıkəm? To kəm, rənə bedə milləti kumə. To nıkəm, votedən əy mağış omə. Əcəbən şair holiku bo holi ovaştə. Niyətış bə boə nəsihət do be, sıxan bəsə sıxani anqıl be, hənqomə bəçəy yod dəşe, yaronış xəvey, dılış dəje, təlatımon be. Məvotən bən dınyo dardon bəsə şairi amon bıbən. Yolə siyasət kardə həmıson, quya bə çəmə qorə, quya bə çəmə havar beşdən, dıy yəndı bə daveyin. Bı daveyonədə tolışi nomış heste, sədoş ni. Çan rone tolışi hol tənəzzul eve. Yəni tolış bə ruşnə biyəş nıbu. Şairi dıl təke. Xıdo, tı ıştən bə tolışi rəhm bıkə. Isət az votdənim, bıvotən şımə. Jinovi çiç şedə, zındəni sımə. Ğəribon ğəribim, azən bı vırədə, boən bıbəməmon ısət i vırədə. Pentonə iminə sətirədə, esse iminə sətirədə az dərıst nime ğəribon ğərib çiç votdə şair, yəni ıştə vətənədə ıştəni ğərib his kardə, hisson dəvonidə, yəni ımi təhlilım don. Əzizə şeirpərəston, hiç şubhə ni ki, ın şeir çı tolışi poeziyadə vırəş ali məqame. Əncəx şairi ın sıxanon bə şeiriyyəti xatir ne, bo milləti taleyi xatir nıvıştə ki, ayığ bıbəmon. Şımə məbəmon. Bı dınyoədə bə tolışi rifahi zid kon proseson şedən. Bə hiç yən zumon nıvışku, hiç nıbu dılış təkə şairi coyli mağışdəmon. Dıl təke, şair nakam şe. Xıdo rəhmət bıkə çəmə dılədə. Əncəx həmonə yubileydə az bə şairim: bıjı şair, tolış dı tı, tı dı tolışi. Hiç qılə zu nə xəlqi məhəbbəti çı şairi dıldə, nə ın şairi məhəbbəti çı xəlqi dıldə bekarde əzıni. Əmə dı tı iyən dıştı şeiron nəfəs sedəmon. Hejo dı tımon. Mövludı mıborək, əzizə şair. Şoğo, Xıdo rəhmət bıko, bə çəmə milləti iyən bənə Əli Nasiri şairon ğısmət bıkə. Sağ bıbən, xudahafiz, əzizə millət.